Uggúa báiye de asé WhatsApp or máze aiyóre ekkán sual goijjé de, hóde bái, Mogé zudi dec lofélaidde ói tákile, ziyán néki Arkan asé, ziyán néki Arkan preni asé, yían zudi Mogé lofélaidde ói tákile, hóde Musolmanor hóti ki? Tuáñra kiyólla online or máze héen gorór? Mui de asé bái híbare personally juab nodiyóre de asé uggúa video loiyóre onorár muúntu aiccóm. Video zudi gom lage de ói tákile onorá de asé hámaka share goijjó, ar uggúa báiye de asé hámaka fafán. Bái uar sual lán óilde endilla, ziyán néki Arkan asé, ziyán néki Arkan preni asé, yían zudi Mogé lofélaidde ói tákile hóde Rohingyar ki hóti? Hóde tuáñra kiyólla line or máze héen gorór? Mui de asé bái híbare yían hoitó sóm, ziyán néki Arkan asé, Arkan ekkán de aijjó dec no bone. Yían ekkán de dec no. Aijjó dec no bone, yían ekkán de asé Bormar ekkán de hissá. Fura Bormar decór ekkán de hissá. Bormar decór hissá de ói tákile Bormar decór máze uggúa ki asé? Sorkar asé, uggúa de asé government asé, Bormar dec guñçar máze. Ehón Mogé saá de Arkan ziyán néki asé, yían de asé alada goittó saá de. Zudi se Mogé zudi Arkan lofélaidde ói tákile, añára de asé héçe honó ottór máze bocóbac gorí no faijjúm, héçe de asé añára freely táki no fariyúm, añárar ziyán néki azadi asé, azadi yían no tákibou. One ekká gorí sinta gorí só, ziyán néki Bormar dec asé, Bormar decór máze uggúa hókumot asé no? Ehón añára ziyán néki Rohingya ókkol así, óitoba decór bútore así, óitoba decór baire así, beggún de asé ziyán néki Bormar sorkaror under or bútore así de. Zeéñtte néki Arkanoré Mogé lofélaibou, héeñtte toh añárar uottú de asé duwá óucok gorí ói zaibou goi. Uggúa óilde Bormar sorkar, ar uggúa óilde zibá néki ehón one hóra dec lofélaibou. Ehón de asé añárar matár uore duwá hókumot ói zaibou goi. Tuñí uggúa hókumot loiyóre de asé giya gorí no faró de, héçe duwá hókumot zudi tuáñre sibe de ói tákile, tuñí honóttu bordac gorí faribá né? Ar yían toh honó Mogor dec no. Mogé de yían lofélaibou, yían de asé hoddúr guarantee asé tuáñttu Arkanor de asé Mogé lofélaibou hóde héen no. Añára zin néki content creator ókkol así, hítara asé kucíc gorí de, zetara néki Mogoré juab de, hítara asé añáre Kala buli hoó, Bangili buli hoóre dhake. Aññí toh Kala, aññí toh Bangili noói. Hétolla aññí de asé juab di diri. Hoitoba tuñí zudi Bangili óde tákile tuñí juab no do, tuáñttu dur lage. Añáre Kala Bangili dhakile añára toh oboicco juab dibá. Kiyólla? Añára de asé nam yíanoré de asé fosón no gorí, añára de asé Rohingya, Rohingya ma tákito sai de. Ze bái uaye néki sual lán goijjé, ze bái uaye néki añáre negative hotá ókkol hoiyé, bái uwa de asé ring uwa ma táke, añára de asé nombor uwa onoráre dito no sai. Ze uicce beci diya fore de ói tákile, incállah, onoráre de asé aññí nombor dim, bái loi añára de asé discuss gorí saiyó. Mor bái, mui yián hoitó sóm de, Mogé zudi dec faiyé de ói tákile, añára Rohingyar ki hál haliyot óde héen de asé, ór Allah baze ki no zane. Hétolla buli añára kucícot tákiyum, añára decór máze añára zai farifán. Ar añára Rohingya hoó de nam yián basai rakíbolla, yiánolla zeén gorá foré, incállah, de asé goríbolla toiyar así. Tuñí de asé negativity hín de asé aiyóre añáre no daháiyo goi. Tuñí ki goijjó hoó sai decólla? Tuñí ki goijjó? Tuñí yó góror máze boi táikko diri, óitoba hone ki ki gorór hín ammá tuñí comment goró, nize de asé kintu góror máze boi táikko. Tuñí yó goró, ar ekzonor dawot do. Mui de asé yián goróm, ar tuáñra hóraf házottu de asé mor gánor máze aiyó. Ehón tuñí kissú no goró de héçe, tuñí ar uggúa maincóre dawot di faribá néki, ar uggúa maincóre buzái faribá néki? Gura jiníc óile gura jiníc, decólla kissú goró. Tuñí de asé ar ekzone goró de héçe de asé zai ar tuñí attack no goríyo goi. Hotá buzí faijjó buli acá gorí, mor video bála lage tákile hámaka share gorí diba. Assalamu alaikum.